برکتو۔ نبشتہ کار: اصغر زہیر۔ برے برے لہتیں انچیں سنگت و یات مردم ء زندگی ء گوں ہمگرنچ بنت کہ آ داں مرگ ء کنڈ ء آئی ء یلہ نہ کن انت۔ شپ تاں روچ گوں ہمائی ء یاتاں بندوک بنت و پہ انسان ء زندگی و آئی ء سوبمندی ء شریں کرد پیلو کن انت۔ انچش کہ برکتو انت کہ برے برے تئی کیسگ ء یک کلدار یا پنچ کلدار پشت کپیت، گڑا تو گشئے، اے منی برکتو انت، من ایشی ء بیران نہ کناں۔ ہمے پیما من ء مزن پت ء اوں پنچیے داتگ ات کہ ایشی ء بیران مہ کن، اے تئی برکتو انت۔ بلے نزاناں پنچی چونی ء گار یا کہ بیران بوت کہ نوں ہما من آں و منی زندگی انت کہ چہ برکتاں ہالیگ انت۔ ہمے پیما من ء سنگتے ہست ات، تو بگوش آ منی برکتو ات۔ داں سیمی جماعت ء بگر و چاردہمی ء بیا، آ منی ہمراہ و کوپگ بوتگ۔ من ہرچ وہد ء آ گور و سار کتگ، ساپ و پلگارتگ۔ آئی ء اوں ہمک چکاس ء گوں وشروئی منی کمک کتگ و من ء سوبمندے کنائینتگ۔ چکاس ء ہچبر دمبرگ ء نامے نزانتگ۔ من اوں آ سک باز دوست داشتگ و وتی دل ء بند گوشتگ۔ ہرچ وہد ء آئی ء ہیال داشتگ و شریں وڑے ء چار و گزار کتگ، آ من ء ہچ دل نہ بوتگ۔ پمیشکا ابید کہ سال ء چکاساں ایدگہ وہداں من آ جنجال نہ کتگ و کار نہ بستگ۔ من ء سال ء چکاساں گوں آئی ء یکیں گیبی ستکے بوتگ و من دلجم بوتگوں کہ آ منی ہمراہ بہ بیت، من الم سوبمند باں۔ انچش اوں بوتگ۔ چاردہمی جماعت ء پد وہدے کہ من پہ گیشیں وانگ ء شال ء مزن دربرجاہ ء شتاں، گڑا من آ اوں وتی ہمراہی ء برتگوں، داکہ دل ء میاریت۔ گڑا مزن دربرجاہ ء ہاسٹل ء بازیں سنگتانی روگ و آہگاں آ دزگل کت۔ من آ گوشتاں کہ ایشی ء کار مداریت۔ اے منی کسانی ء ہمراہ و سنگت انت۔ ایشی ء پہ من باز کتگ۔ ایشی ء من ء ہمک چکاس ء سوبمند کنائینتگ۔ پمیشکا من اے دل ء سرا داشتگ۔ اے من ء پہ شمئے دست جنگ ء دل نہ بیت۔ اے من شمئے واستا نہ کتگ۔ بلے من نزاناں منی کجام سنگت ء منی ہمے گپ ء سرا زہر ات۔ آئی ء کینگ داشت یا کہ آ سک دوستے بوت۔ منی دل ء حق زورگ بوتاں۔ منی کسانی ء ہمراہ، منی یاتگار، منی چکاسانی اوست و امیت چہ منی کوٹی ء چہ دزت و برت۔ من روچے مرچی تلوساں وتی پت ء چہ مسکت ء آورتگیں ہما پارکر کہ من گوشتگ ات، آئی ء پہ یاتگاری ایر کناں۔